Bon, t'as pris, oui, non. Ah, ou, Jean-Pierre, kosa i ariv, Régis? Ben la, ma antrinn abiy. Ou té abiy, ou futur président de la Chambre de Commerce. Ah ouais. Pierrick Robert, comment ça va ? Très bien. Merci d'être avec nous ici, ben, ça va, vous ? C'est toujours un plaisir d'être là, Jean-Claude. Ou la ékipé, ah, oui, voilà. Équipé avec un tablier Kanal Austral, bien sûr. Voilà, voilà. La kuizine, sé in nafèr ou yèm, sa? Ah, mi ador fé la kuizine. Vraiment, c'est un peu ma passion parce que moi, généralement, le dimanche, enfin, le week-end, avec des amis, avec la famille, ben, toujour, nou lé otour d'in ti kari, bon ti kari kréol. Mi voi, mi voi, mi voi, voilà. Avec des publications, ouais. Et puis voilà. Des fois, on voit ça un peu sur les réseaux sociaux. Sur les réseaux sociaux, effectivement. Néna in pla ou yèm bien konmsa, néna in pla ou fé in ti pé myé ke lézot? Eh ben, ékout, konm tout kréol, in bon ti kabri masalé, ah ouais, poi sitrouy, in ti bouyon larson, tout sa, lé korèk. Mé bon, alé, ah, se soir-la, isi, sa fé anou in ti fritur de gèp, sé sa? Exactement. Ouais, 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 ouais. In ti pé. In pla ke tout kréol i yèm. In pla kréol i yèm, in pla lé rar. Donk, sé sa nou sa va fé se soir, épi nou sa manz ansanm. Lé bon, sra asisté se soir par bann... Atann, zot tout la abiy, zot, hein? Kanal Austral, néna Patrick lé la, néna Malo lé la, néna dot pèrsone de lot koté. Nou lé bien, néna Bougli Gabié té la, la. Bien antouré, la. Voilà, bien antouré. Alors, juste avant qu'on commence, hein, puisque ça, c'est une émission de cuisine, lé diféran a l'interview qu'on va faire tout à l'heure, mais c'est quoi out angajman politik aktièlman à la Chambre de Commerce, konmsa? Écoute, Moin lé in produi de l'antrepriz, parske moin lé né, mé paran la touzour été dan le milié de l'antrepriz. Moin mèm, L'antreprenarya, ou koné. Exactement. É moin lé éli a la Shanm dopi plis de 10 an mintnan. Ah oui, dakor. Entre la présidence de la commission formation, ensuite vice-président de la Chambre de Commerce et en 2021, j'étais le trésorier adjoint. Ah ouais. Maintenant, les élections ont été annulées. Et donc, nous repart au combat pour défendre toujours, dans l'esprit de défendre les TPE, PME, les petites entreprises. Et c'est un peu notre ADN, ah ouais, c'est un peu mon ADN. É moin lé oblijé d'alé o konba, parske nou pé pa lésé zordi, konm nou koné, tout sèt périod de kriz, et cetera, ke lé zantrepriz i konès. Nou pé pa lès sa. Bien sûr, bien sûr. Nou lé oblizé d'angaz anou. Nou voi bonpé de shèf d'antrepriz la, hein, ben, sé sa, nonbré, hein, sé la, hein. Se soir, nou lé bien antouré. Oui. Ah, d'ayèr, avèk bonpé de shèf d'antrepriz. Voilà. Koman ou fédèr otan de shèf d'antrepriz konmsa? Sé koi le leitmotiv? Kosa i fodré dir a sé shèf d'antrepriz pou ke banna i okip de ou konmsa? Nou parl de kuizine, oui, mé néna in rosèt. Oui. Mé nou, na poin de sekré. Oui. Zordi, nout leitmotiv, sé tout la proksimité ke nou la touzour u. Se soir, la, tout le moun lé la, sé dé kamarad, sé dé jan ke nou koné, ke nou la labitid de kotoiyé. Ce sont des chefs d'entreprise, certes, ce sont des amis, é ke kan banna la bezoin de nou la, i dékouv pa nou rienk dan lé zéléksion, toultan nou lé la, exact. Ouais, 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 effectivement. Voilà. Nou na Jean-Pierre osi, Régis pou lé zabitié, hein? Régis, hein, moin mi apèl Jean-Pierre, moin, hein? Oui. É ben, kosa i la fé ke ou la fédèr konmsa avèk Pierrick Robert konmsa? Bon, tout d'abord, mi vé dir mèrsi pou lakèy ke ou la fé shé nou. De toute façon, quand je suis là, je suis chez moi. Bien sûr. Donc, tu es un ami de longue date. On connaît. Et moi, dans la Chambre de Commerce, j'avais un président, c'était monsieur Patel. On a fait un mandat ensemble. Il a travaillé beaucoup sur la proximité et sur un programme. Et nous, dans notre fédération, on a mis monsieur Pierrick Robert, qui a toujours travaillé avec nous. Donc, on va faire le travail déjà accompli, le travail qui reste à finir, ensemble avec Pierrick Robert. C'est pour ça, ça m'a séduit, cette liste et ce programme. Dakor, alor, OK. Alor, nou na dot pèrsone isi la. Isi, nou na ki déja? Moi, la, moi la connu monsieur Thierry Robert. J'ai travaillé un petit peu avec lui. Thierry, le frère, hein. Thierry. J'ai travaillé un petit peu avec lui, mais c'est un garçon très, très, très sympa. Ouais, ouais. J'aime bien travailler toujours avec lui. Ah, d'accord, super. Voilà. Et j'aime bien vous voir tout le temps. Mais en plus, ça touche à tout. C'est un ami. Enfin, mais c'est plus un ami, c'est peut-être un frère. Ouais, frère, exactement. Mais on va arriver en contact. Dakor. Dakor. Mé sa lès aou fé gèp, hein, parske sinon sa, hein, Patrick, sa va, Des vrais, des vrais, ma marmit i komans shofé, hein? Ma marmit lé sho la, dja ou la. Le feu lé bon, ma marmit lé sho. Un petit peu luil dedan. Voilà. Gèp, Patrick, i fo pa zoué avèk de luil, sa fo mèt. Ah, fo mèt in ti pé. Fo mèt, hein. Parske sinon, sa i pèt dan la figir, sa. Hein? Hein? Ah, ou osi i fé gèp? Hein? Ah, ou fé pa gèp? Ah, non. Hein? Ou manz? Nou manz, ouais. Ah, ou manz gèp, mé ou fé pa gèp. Hein? Lé bon, la. Mé d'abitid, kisa i fé? Mario i fé. Mario i fé, mèm ti kou pou Mario la. Plis i mèt luil, plis sa pèt. Oui, mé la mi sa sort dovan moin la, parske, ah oui, in, oué, sa, lo gèp lé la, néna in bon ti pé la, in. In? Exactement, nou lès luil la bien, bien sho, sho, bon, in? Mont an tanpératir apré. Voilà, apré nou lash ali dodan la, konmsa la, in. Lé bon la. É nou néna dot kamarad la osi la. Koman sa va? Bonjour La Réunion, ça va ? Ça va, ça va. Heureux d'être chez mon ami ce soir, Jean-Claude, hein. Ah, d'accord. Fabuleux. Nou néna osi in mésyé la, transportèr. In? Ah, domin mi rogard Pierrick pou oir si vréman li koné fé lo gèp. Ah, ou kroi? Ah, bon, non, nou va oir apré talèr. Alé, alé, gouté, non, nou va oir. Lé bon. Nou néna ankor dot moun isi, koman i lé? Lé la, sa va, sa va, sa va, sa va. Sa va, sa va, sa va. Mé sa oir Pierrick, moin, parske la son luil lé sho la. La, li, mi pans ke... Ou koné kan son luil lé sho la, fo pa fé atann ali, in. Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Alé, nou, sa va. Èk ou sort dovan la, in? Ah, ou koné léksprésyon, i pèt dan la figir? Nou koné, nou koné. Bin, mé bon, mé sa sé gèp sa. Sa sé gèp solman sa, in? Bin. Sa, oué, in ti kou lo bann la, moin. Koman sa va? Sa va? Sa va, zot mèm? Sa va. In, lé bien? Bin, alé, sa va, dousman. Ah, sa va. Ou koné léksprésyon i pèt dan la figir la? Bin, nou, in. Sa sé gèp sa. Bin, lé bon, OK. Ah, ou fé pa gèp ou donk? Ah si, non, mé kan ou rogard Pierrick koman i fé gèp. Ah oui, ma fé parèy apré. Bon, bon, bon. Kevin la di amoin konmsa, li fé pa, li manz solman. Sé vré, Kevin? Ah oui. Manz, ma gouté, non, oué, sé bon. Gouté, bin, vien sa oir in kou, bann la, moin. In ti pé d'sèl. La, lèd kuizinié lé la, la. Sèl, poiv, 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 in, Patrick, in ti pé d'poiv dodan, in. In pé d'poiv. Voilà. La, de tout fason, néna rienk sèl, poiv dodan, in. Exactement. In ti pé zoignon osi, in. In ti pé zoignon osi, mi kroi bann la i mèt in ti pé. Voilà. Voilà, voilà. In ? Koman sa va ? Ah bin, sé tré bien, mèrsi. La vanille, sa va bien ? Ah oui. La vanille i port ali bien ? Ah oui, bien sûr, la vanille lé marièz, in. Voilà, exactement. Mé domaz ke nou pé pa mèt la vanille dan lo gèp. La vanille dan lo gèp. Fo pa mèt la vanille dan lo gèp. Non, non. La, si Jean-Paul Volnay té la, té di anou, ah, sé in asasin, in ? Fo pa mèt sa, fo donn brèd mouroum. Donn brèd mouroum. Voilà, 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 in ? OK. É la, i fo atann. La, nou atann, lé bien, bien kui, la. Voilà, in ? Lé bon. É i fo fors in ti pé lo fé. Abès lo fé, fors in ti pé, in ? Voilà. Sinon, ziska domin matin, nou va atann. Ah bin oué. La, sé avèk in ti toast la. Ah, extraordinaire. La ou déza la, in ? Ah oui, bien sûr. Koman i di Aznavour, je me vois déjà. Ah. In ti toast, in, oué, avèk in ti gèp dési, in, avèk in ti zafèr su lo koté, konm kréol i èm bien, mé avèk modérasion, bien antandi. Ah oui. Tout à fait, tout à fait, avèk in ti piman krazé la. In. Ah. Oué, exactement, exactement. Sé sa. In ? É voilà. Ou la vi sa ? Oté baba. É, sa ? É, la kan ou gard gèp frit la, la kosa ou pans ou la ? Ah, lé top. In ? Gèt sa koman lé zoli. É. Donn anvi. Sé kui la ou koi ? In ti pé zoignon la, Malo. Voilà, in ti pé zoignon dodan. Anfin, pétèt mon frèr la. Voilà. Tonton Gabriel, la. Non, tonton Gabriel. Bin, ékout, zot dé, zot frèr, zot konvié, zot dopi lontan. É oué, oué, oué. É bin, La Rényon, lé pa gran, in ? Lé pa gran, mé mèm papa, sa, mèm papa. Oué, oué. Joseph, Joseph Rivière. Manu Lebon. Alé, sa va ? Sa va, inpékab. Toujours agréable d'être chez toi, Jean-Claude. Ah, mèrsi. Et puis l'amitié réunionnaise, voilà, les contacts réunionnais, sa lé inportan, nout viv ansanm épi nout tout travay ansanm pou dévlop nout péi. Ah, oué, oué. Voilà, exactement, exactement. Sa lé bon, sa. Sa, i fo. Voilà. Il m'a demandé si c'est le guêpe de la cour. J'ai dit oui. Parce que le goût, l'odeur, lé pa parèy. Non, lé pa le guêpe de la cour. Voilà. Malheureusement, nou na pa labitid de mantir, nou. Kan sé pa d'isi, nou di sé pa d'isi. Ah bon ? Non, sé pa d'isi. Mais il était tellement bon. Ouais. Et la couleur, il est bien. Ah, voilà, voilà. Voilà. É ou la vi Patrick, koman li fé sa ? Hein ? Ah, Patrick, sa va, in ? Hein ? Li razout pi de luil la, oubien koman ? Razout in ti pé. In ti pé ? Ouais. Parske gèp i pran luil, sa, in ? Pa tro, fé. Christian, gèp i pran luil, in ? Tro frit, lé pa bon. Hein ? Tro frit, lé pa bon. Tro frit osi, pa bon, in ? Oui, oui, tro frit osi, pa bon. Ouais, ouais. I fo li na kan mèm son ti gou moué, la, in ? Eh, la semèn dèrnièr, ou la vi, nou la fé zandèt. Oui, bin, zandèt, sé bon osi, in ? Bin. Ou té mèt tomat èk piman osi, dan, sé bon ? Ah, bin oui. Mèt pa piman se soir. Non, nou néna bonpé d'moun la, nou sé pa. Hein ? Ça rigole pas, mon frère, hein. Sa i rigol pa, lé gars, sa. C'est du sérieux chez Jean-Claude, hein. Ah, kosa i di, dizon. Li blag pi, la. Li diskit pi, la. Hein ? Voilà. Sa sé pou lapéro, sa, hein ? Ah non, non, mé sé inprésionan. Ah, i ésplik pa sa. Déza, moin, le fé i inprésion. Ouais. Sé pa le fé k'on trouv partou. Ouais, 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 le fé la, oui, oui. Hein ? Lé inprésionan, sa, hein ? Sa i fé kui in kabri antié, si fé la. Ah, oui. In kabri antié. Mais toi, Jean-Claude, tu peux tout faire, toi. Ah ouais, moin non. Ou na lénèrzi. Sa, banna, regard, azot i gingn tout fé. Non, si tu peux organiser tout. Ah, mé sa, sé in sians, sa. In sians. Sé lom, sé lom. Mé le problèm, sé ke sé in sians, sé pa égzak. Ouais, mé ou lé pa égzak. Ou lé dan légzaktitid. OK, OK. Lé zoli, hein ? La gouté ? Ouais, lé bon, lé bon. Lé bon, ya ? Ouais. I fo in ti pé bien. Excellent, lé bon. Excellent. Patrick, lé bon, ya ? An 5 minit. Apré 5 minit ? Kèk ti instan. Ah, moin, mi èm kan mèm in ti pé plis kui ke... Non, apré la sos, mé pa tro, pa tro, pa tro, pa tro, hein. Ke sèl, poiv é zoignon, hein. É le sekré, Patrick, sé ke i fo i tourn toultan, hein. Ouais. Si ou arèt tourné, pa bon, hein. Arèt tourné, ou bril dési. Voilà, voilà, voilà. Charline, ou rann kont in ti pé piman avèk sa ? Ah, bien sûr, pourquoi pas. Ou fine fé, mé koi ? Si, la fine fé, ah, inkièt pa. Ah, ben oui, mé ou té koné ke fine fé. Ah, ben oui, san piman, koman i manz sa ? Ouais. Ou koné koman i lé, tout le monde, la. Ouais. I mèt dé brinzèl dedan. Mèt dé brinzèl ? Ou rann kont, i fé lasasin, mèt dé brinzèl andan la. Brinzèl andan. Hein ? Ben, ouais, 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 ouais. Eh, pétèt sé lané 2022, non ? Pétèt, pétèt, pétèt. Thierry, ou koné kosa Malo i vien dir amoin la, la ? Alor ? Li di amoin konmsa, défoi avèk dé brinzèl dedan lé bon. Mé la, la, li fé lasasin ankor. Sa, i fé lasasin, sa. Ah. Li fé lasasin. Li fé lasasin ankor, la, avèk dé brinzèl dedan. Hein ? Mé, ah, la, lé bon, ya ? La, lé bon. La fine tinn do fé. La, i fo, hein, la fine tinn do fé. Hein ? La, i vé dir ke lé bon, ya, hein ? Ah, la, lé... La, i mèt pa brinzèl, la. La, i mèt pa brinzèl dedan, la, hein ? Avèk tomat. Non, non, non. Hein ? Bien pimanté. Ah, in ti pé. Inpékab. La, i fo, la, i fo, ah, oui, la, ah. La, lé bon, la, lé bon. Fine tinn do fé, hein ? Voilà, in ti fritir de guêpe. Marseille, la. Ouais. Entre nous, kosa li pans de sa ? Di alé, voilà. À Marseille, na pa guêpe ? Non. Na pa guêpe Marseille ? Jo, li di. Jo, hein ? Kosa i pé ranplas lé guêpes à Marseille ? Lé frelons. Ouais. Ah ouais, ouais, du côté des Calanques, là-bas, là. Pik pa, hein ? Ah, oui. Ah. Nou mèt su la tab laba, nou. Oui, nou mèt su la tab laba. Charlie, nou mèt in ti bol konmsa, non ? Oui. É apré, shakinn i vien, i pik in ti pé dedan, non ? Voilà, exactement. Voilà, donk sé in ti apéro, alor, hein ? Exactement. Bon, Pierrick, in ti apéro, alor, hein ? Sé pou lapéro, sé pou lapéro. Sé pou lapéro, hein ? L'aubergine, c'est après, hein. L'aubergine, c'est après. Ah, sa, sa. Mé zot i kas lé kui, sa, avèk sèt obèrjine la. Oui, Jean-Claude. Jean-Pierre, ah, lé bon ? Lé zoli, hein, la koulèr lé zoli, hein. Ah, oui. Lé vréman apétisan. Ah, oui, ouais. Juste pour dire, oh, notre candidat est là, qui est bien pour l'élection chambre de commerce, Jean-Claude. Bah oui. Tu as été quelqu'un de fidèle, toujours fidèle. Oui. Merci pour ton fidélité. Ah, ben, et puis, t'inquiète pas. Jean-Claude, kan i di passe par Jean-Claude, y a pas de souci. Mé bon, ok, alor. En tout cas, bon appétit. Merci, Jean-Claude. Bon appétit. Merci, merci pour l'invitation. Hein ? Merci, merci. T'as un petit mandé là ? Si, non, mets à côté. Hein ? Non, mais mets à côté. Non, non, mé la, li vé in ti pé piman krazé avèk in pé ri blan. Ouais, oui, oui, si, nana. Ouais. Mé la, non, li va atann talèr. Non, non, parske talèr, ou koné kosa néna. Hein ? Ah oui, néna ankor. Néna kok, néna kamaron. Oui. Hein, néna tout sa. É le kok avèk la pat. Avèk la pat, ouais. Voilà, exactement. Kok la kour, hein ? Voilà, exactement, comme d'habitude. Hein, parske sa, i manz bien. Voilà. I manz myé ke partou ayèr. Si sé Kanal Austral, bien entendu. Bien sûr. Lé bon ? D'accord, allez. Ok, alor, lé bon. Ok, Patrick, merci bien. Christian, merci bien. De rien, de rien. Lé bon ? Bébé. Ah, lé bon. Ma parole de Ketia. Oui. Ah, lé bon. D'accord ? Tu aimes ça, toi ? Voilà. Zèt pa, hein. Allez, goûte un coup, là. C'est bon ? Ah, chérie. Allez, chérie, prends. Ouais. Ah, tout ça, là ? Mets dans la main. Bon, hein ? Eh, Warren. Warren, c'est bon comme le bonbon. Bonbon coco. On me dit ça tout le temps, c'est bon comme le bonbon. Eh, eh. Alor, té bon ? Ou voi pa ? Ah, mi voi, mi voi, mi voi. Hein ? Super. Super ? Ok. Sa fé lontan ke mi manz in bon ti kamaron konmsa. Ah, lé bon. Kan lé bon, i fo dir lé bon. Alors, voilà, avec un nombre de personnes un peu politique et tout. Ouais, non, mais heureusement, le covid, maintenant, les machins, parske la, nou té kan mèm asé nonbré, hein. Ouais. Ouais. Ben, mi pans ke lé prèsk terminé, tout le moun i manz, lé kontan. Ouais. Ben, ouais, é le prochainement, guêpe, té bon ? Le guêpe té super bon. Ouais, ouais, ouais. Super bon. Ouais, ouais. Eh ben, là, prochainement, pour un petit plaisir créole sur Kanal Austral. Lé bon, ok. Allez, big up. Allez. Christelle. Big up. Big up. Hein, ou la manz guêpe, ou ? Oui, ma gouté. Ma gouté. Lé zandèt ou pa manzé ? Hein, guêpe ou manz ? Ben, guêpe lé pti, donk du kou mi manz. Mé lé zandèt i gout pa. Lé bon alor. Ok, alor, nou retrouv. Ok, nou retrouv. À bientôt. À bientôt. Big up. Alors, ça va ? Très bien. Hein. Kari lé bon. Kari lé bon. Pas de problème. Hein. Alor, konmsa la, ou lé kuizinié osi, ou ? Président a l'apétit, lé bon. Hein ? Parske, hein, konm i gard osi lé rézo sosio la, hein, mi voi lé ti pla k'ou fé la. Pa mové, hein ? C'est vrai que le... I paré kan in bon kuizinié, i fé tout zafèr. Ben, le week-end, c'est un peu la passion que moi, voilà. Ah ouais, ouais. Ouais. Ah, ben, très bien alors. Ok. Bon, nou retrouv. Bon appétit. Merci à toutes. Merci.